Amene. Tusa mo mea silisili kolā ko oti ne fai ne koe. Tela la e muamua matou o akai atu ki tou Agaga Tapu, ke oko mai o pule ne ia o motou loto mo motou mafaufau, ko te mea ke fai te tapuakiga tenei i te agaga tonu mo te fakamaoni. Ona ko Iesu Keriso te motou Aliki mo te motou Fakaola, ko talo atu ei matou. Amene. Ka vikia ne tatou te alofa o te Atua mo pese ko fakatoka mai ne te fenua o Vaitupu. Vikia te Atua, fakatoka mai. Our first hymn will be conducted by the island of Vaitupu. Let Let us bow our heads, pray, our thanksgiving, confession, and our petition. Before that, Kae lilo i mea atu matou, matou ne fana. Matou fakatoese ki a koe te Aliki. Tulaga o olaga e olagina ne matou. Te loto ke sili, te loto makeke o tagata. Te fia poto, te fia maluga. Ko ala ei matou o tou sina fenua, te sino tai. Te Atua te Tamana i te lagi, fakatoese atu matou ki a koe. Ona ko te se fai ne matou o tou loto. Tusa ei ko tuku mai ne koe, faitau ne matou i aso takitasi. E pule o motou loto, fai a mea kolā e fiafia matou ki ei, kae puli faeloa ne matou tou alofa matalasi mo matou. Tela fakamaulalo ei matou ki ou mua, ke alofa koe te Aliki, fakamagalo mai matou. Te olaga e olagina ne matou se olaga tonu. Me kilo ki ei tou mata, me kilo ki ei tou lima. Ko sailigina ne matou. Nei o tou matou pau, nei o tou loto. Kae seai ko te tasi o matou. Kilo mai ko te motou Tamana. Taina, tuagane. Pasi o matou ko tou fanau. Ia ko matou ko tou pasi ko tou fili te Aliki. E isi faeloa ne aumai ne koe. A mea konei, te mea e mafai ne matou o loto mai. Kae fakatoese matou ki a koe. Ke alofa koe, ke alofa koe. Fakatoese. Manatu i te Ia, le alofa ma le agalelei o le Atua lea ua mafai ona tatou faitapuaʻiga faʻatasi. Tusa ai ma le aso faʻamanatu o tatou nuʻu o Tuvalu, aemaise o Funafuti. Lea mo le agaga faʻafetai o tatou ua mafai ona auai faʻatasi i lenei sauniga i lea, le alofa ma le agalelei o le Atua. Ko te lauga i te igoa o te Atua te Tamana, te Tama, mo te Agaga Tapu. Amene. Maua te matua o te lauga i tusi ko oti ne faitaugina. Iosua i tena mataupu e 5, kae ko filifiligina te fuaiupu e 9, e fai mo matua o lenei Aso Sa. E fai penei: Muna a te Aliki ki a Iosua, “I te aso nei ko ave keatea ne au mai i a koutou a te luma mo te pologa o koutou i Aikupito.” Tenā te mea ne fakaigoa ei a te koga tenei ko Kilikala. Te igoa foki eiloa i aso nei. Ko te manatu sili mo te autū o te lauga i te taeao tenei, e fai penei: Manatua te Atua i te aso tenei. Manatua te Atua i te aso tenei. A te pati tenei manatua, e fakamatala ki ei a se fakatinoga i te taimi nei, o mea ne tupu i te taimi ko teka. Manatua, se pati e fakamatala ei a te tāua o te tu kae toe tepa. Toe kilo ki mea ne tupu i tala fakasolopito. Ke fai mo mea e toe fagu mai ei a manatu mo lagona, mo se saelega mo aso mai mua. E tāua te manatua. Auā me toe molimoli mai ei a te fekau me tefea te koga e katoatoa ei a te finagalo o te Atua mo te tagata. I te tausaga e 1972, ne pakia i te alikeni te fenua o Funafuti. Kae ko tala mo kupu o te aso tenei, e fakamatala ei te tāua o te pati tenei, manatua. Manatua ki tua, ke fou ei se ata e au manuia o fanau na solo Funafuti. Fai mai se kupu e tasi o toku fenua a tena aso fakamanatu: Lapa mai a uila, pa mai a fatili, kauma fakatasi ei a kaumana mo tino. Funafuti, toku alofa ki a koe, i te faigata ko oko ki a koe. Tupu ei a te mataku, mana mafaufau atu ki a latou kolā ko olo atu ei. Konei a kupu e fakamatala ei a te loto manatua, i kausakiga a toku fenua. E manatu ei a te 50 tausaga ko teka, ko te alikeni mo ana faiga se alolofa. Muna te Aliki ki a Iosua, i te aso nei, ko ave keatea ne au mai i a koutou a te luma o te pologa o koutou i Aikupito. Tenā te mea ne fakaigoa ei a te koga tenā ko Kilikala. Ko te igoa foki eiloa e oko mai ki aso nei. Te Atua mo ana fakatokaga i tona fenua. 430 tausaga ne ola pologa i Aikupito. E se mafai o galo i te Isalaelu. E manatua i te loto mo te mafaufau o te Isalaelu. Te sakotoga o tapuaki ko se a magaia viga. Tau i viga e salasala se filemu. Kae tali mai ki te kini mo te saisai. Konei a mafatiaga o te loto ne galue mai ei te Atua. Konei a saisaitiaga o le agaga ne fai vavega ai te Atua. Ne fakatoilaloina ei ne te Atua a te pule malosi a Falao. Telā ne fakasaolotogina ei ne te Atua latou keatea mai Aikupito. I te aso nei, ko ave keatea ne au mai i a koutou a te luma o te pologa o koutou i Aikupito. Tenā te mea ne fakaigoa ei te koga tenā ko Kilikala. Ko tena igoa foki eiloa i te aso nei. E mai te molimau o tagata poto i Tusitaki, mai te tusi o Iosua, mo te fakatonuga o te feagaiga, mo te fakatonuga a te Atua ki tena fenua ko Isalaelu. Me kafai e Kanana mo olotou tofi tumau. Ne ala ei ne fakatoka Iosua o fakataunu a te loto o te Atua. Iosua, ko tena uiga ko te alofa fakaola o te Atua. Ko te alofa telā e mafai ne ia o faia so se mea. Te alofa e sui ne ia a te ola pologa mo te fakaalofa ki tala o te manumalo. Te alofa o te Atua telā e solo ne ia luma mo pona o Isalaelu mai tala fakasolopito Aikupito. Te Atua e faite ne ia kalakaga fou mo te loto. Muna te Aliki, i te aso nei, ko ave keatea ne au mai i a koutou a te luma o te pologa a koutou i Aikupito. Te pati tenei luma i te gana Epelu, e fakamatala ei a te maina. E fakamatala ei a loto mafatia, ona ko mea e tupu i te olaga. Tona uiga, ne lagona ne te Atua te logomae ne feagai mo tena fanau. Fai mai 430 tausaga ne nofo pologa ei te Isalaelu i Aikupito. Tagi folifoli te ala. Salasala ki te ala e fakamau o tona fenua. Te fenua o te feagaiga ne tauto mai ki ei te Atua. Kae tenei e pelā fua mo se lau tapea. Se iloa me tefea te koga e ake ki ei. Ko matematega konei a te Isalaelu, e siki ei ne ia te tuakoi o tena kalauni. E fai mo luma, e seki toe manako ki ei te Atua. E manatua ne latou. Kae ui ei, ne fili a te laukele o Kilikala ke fai mo koga e solo ei a te luma. Fakagata i a te manatu fita mo faigata. Fakagata i a tala o Aikupito. Tona uiga o Kilikala, ko te ave keatea a se amoga mafa. Isalaelu e, ko te fenua, ko e pele i te loto. E se mafai o galo koe i te loto. Koe ko taku feagaiga. E tausi ke oko ki te se gata mai. Kilikala ko fai mo laukele. E fakamailoga i ei a te ave keatea ne te Atua a luma o fenua. Te laukele e tanu ki ei a te masei o te mataga o Isalaelu. Ave keatea te mafa ne tauave ne tena fenua. Kae foufou ake se ataeao manuia. Ka fai Kilikala mo molimau ola o te alofa o te Atua telā e tau o manatua faeloa ne latou, kae ke akoako foki ki olotou fanau. Ia lei o fai ei te kaiga o te Paseka. Telā ko te ata o te manumalo, te kaiga o te saolotoga, me ko saoloto te fenua mai kalafaga fakaeatua. Ave keatea, tona uiga ke moa e toe manatua te amoga mafa o mea ne tupu. Kae ke manatua le Atua o le ola, me fakasao ne ia latou mai te faigata. Ave keatea te mafaufau ki fakamaseiga o le ola nofo nei. Kae ke tauave faeloa i olotou loto uiga atafai o le Atua. Kilikala ka fai mo laukele. E tanu ei a lagona fakalotolotolua. Kae ke tupu ake se moemoe fou o te loto talitonu me ko te Atua saʻo loa te mafuaga o te ola saoloto. Fanau a te Atua i te taeao gali tenei. Funafuti i tou aso o fakamanatu. Te tāua ki a te vaega o te matua, telā e fai pelā. I te aso nei, me fakamatala mai nei a te numela a te Atua. Te Atua e galue. E fakamatala i ei a te alofa tautali o te Atua. Te aso tenei, e fakamatala i ei a te kamataga fou. Kae se kamataga e solo i ei a te mafa o te amoga ne tauavegina ne te tagata, o te fafine o Funagi. 50 tausaga o le matagi malosi. Malamalama i tala. Kae se fesili ne tauofi te mafaufau. Tefea te Atua? E mata se agasala ne mafua i ei? E mata ko amioga mo se fakaikuga ne se tonu ei a te fakatinoga? Alofa i lagona mo manatu i kamana o fenua o moe atu i a kou. Kolā ne fakaasi kae fakalagolago ne latou a manatu. E fakamanatu a te aso tenei, kae ke fai mo aso tāua o te fenua. Se a te ata ko mafai tatou o matea i konei? Seai ne leo o te tagi fanoanoa. Kae ko te leo o te fiafia. Lagona o te loto mafatia palele ne fatu ki kupu o fatele mo pese fakalagi i a loto fakafetai ki te Atua, ona ko tona alofa. E ui me faigata, kae i loto i faigata e lagona i ei te mafanafana o tona alofa. E ui se tulaga e faigata i te kiloga fakatemafaufau o te aso tenei, ke mafai o fakamatala i ei a te Atua me fakamafua ne ia a te ofo o loto ki te loto talitonu. Amoga mafa, kae ke ola faeloa i otou loto me ko te Atua te tufuga o mea katoa. Me tumau ola, nei ke oko ki te se gata mai. E tonu se fekau tāua foki tenā mo tatou fanau o te Atua i te taeao tenei. E fia mea ne tupu o te olaga e manatua ei ne tatou te Atua mo tena tausiga ki a koe mo au? Tenā te tāua o te manatua. Aia, e maopoopo ei a manatu mo lagona, maopoopo ei te fenua, malosi ei te va fakataugasoa, Nui, Vaitupu mo Nukulaelae. Maise te kau faigaluega a te Atua. E tapale toku fou, kae patipati omotou lima, fakafetai fakamalo mo te kau fakatasi e manatua ei ne tatou faiga alofa a te Atua. Ne fakasao ei ne ia a te tafenua o Funafuti. Te fenua o Funafuti, ke fai te aso tenei mo aso e ave ei ne tatou a te fakamuamua ki te Atua. Me ko ia faeloa. I a ia te vikiga nei ke oko ki te se gata mai. Iesu Keliso ko te fakavae o te olaga talitonu o tatou Funafuti. Ko te kalafaga telā ne fakavae ki ei katoa. E oko mai eiloa ki ona aso nei. Te mate fakaalofa i luga i te satauro. Te toe tu manumalo. Ko te mea e matea ne so se fanau Kelisiano a kalafaga o te manuia ne fakatoka ne te Atua. Nei, ke oko eiloa ki se. Fai mai te manatu sili: Manatua a te Atua i te aso nei. Amene. Tulaga e fai. Mafai ko toe te ko te maratu ki luga. Tulaga o la te alu. Tulaga o kamata. Mafai ko ki ko ko mai kai ki te alu. Se ai se tina me kai nei ka o kai anu e na. Mafai ko ko mai ki te alu. Kai moli kai roto kai ki kai te alu. E tolu e kai ana manu. Ako te alofa. E ko alofa. Ia, ki aki te nau te aso. Ia so nei. A ko te matagi ko le mane e ko ko le agiagi ko mai. Ko i tua i o fai atu saku molimau i te aso tenei. Ae muamua o siki taku fakafetai i te alofa o te Atua. Ae maise i te ola mo te malosi, ke mafai ne tatou o molimau fakatasi te aso fakamanatu i te tapu o. A te molimau o te aso tenei, e tasi loa te manatu mālōlō, ko te fakafetai ki te Atua, ko tona alofa tumau. E tuku a tala katoa i te aso tenei, ko la ko te mea o atu katoa i te mātua tela. Ae ko fakatupu atu fua nei au i te vaitau tenei. I te 21 o Oketopa, 1972. Tausaga o te olaga ko tusa mo te 17. Ne molimau ne au, ae lavea ne au ki oku mata a mea kolā ne tupu i te aso tela. Ne lavea foki, ne molimau ne au a galuega fakaofoofogia e fai ne te Atua ki tona mana. Se aso e fakamataku. Se aso ne afaina foki i ei te ola o nisi. Iloa fakatasi ne tatou, ne tokoono matou ne afaina lotou ola i te aso. Tokolua Vaiaso valu faiva. Tokotasi te Kolea mai ei, tokotasi te Kilipati. Tokotasi te tino galue mai te Weta, mai Niu Sila nei. Tokotasi te Kolea. Tokotasi atu te fanau o kuna i loto nei. Tokotasi te tamana o te lua. Te malu o te Atua mo tatou katoa fakatasi i te fale. E isi foki tulaga taua e tulaga taua. E uke taimi e fuli tua ai taua i te Atua. Kae mafai o tupu fakalavelave i te olaga, tuku fakalavelave taua ki te Atua mo se fesoasoani. Au e talitonu i te aso fakamanatu, i te aso tela, ko te matagi. Seai loa se tamaliki, ke oko ki te tino matua, e se kalaga ki te Atua mo se fesoasoani. E tela ko fekau ia ki ei a muna fai Saamo i te taeao tenei. E tau o siki atu te fenua o Funafuti a te fakafetai ki te Atua, e tusa i ei mo tena alofa tumau. E tela foki mo mea fakaopoopo ai nei. Manuia tatou. Sia matou i koe, na tapu nei ki a koe Atua, se na mai, se na mai i koe. Amen. Ia, toe ola sia ka tui ma ka pati a. O fai au mo leo tatou, o fakaoko te agaga fakafetai, te agaga fakamalo, ki fanau Funafuti konei ne, te faifaiga tapuakiga mai te Aso Lima, o mai ki taeao. Malo la. E lafu te pega, ko ma te lane, na ko te liki ke, na te liki ko na. Ai, pei ana, ko ma to. Malo ta. Ka mata e teni kae, o teni eta, tama. Ina la, ma ki ne mata pulapula, koa to ta ta. Malo ai ka ta i ko. Sa ka o ke se na tu kae, malo ai ka ta i ko. E kati ko usu matou malie. E galu e pula tela, e uke ki a tala. Ua sa ki ka se i one ma. O ku ni galue i Nukulaelae, e loku tausaga. I loku ni a ua tala. Nukulaelae. Tala lei te aso nei. Tala nei ke ti. Ia, aso, tala me lave. Te aso lo pe. A mea katoa tala. Tofiga o te Ekalesia mo te vaiaso nei. Te staff mava, takitaki te tapuakiga a tatou, te failauga susuga ia Moses Aitala. Te failauga fakatoka mo te Asiasi Fou, te susuga te faifeau ko Sara Sele. Kau kaiga e asiasi, kau kaiga o Kerisini, kau kaiga kau. Tena kona te tofiga a tatou. I tua i o tuku atu te malu o te failautusi o te Ekalesia. O nisi o tuaga o te Ekalesia. Meaalofa i te fenua Funafuti, i te Ekalesia, tena aso fakamanatu, 50 tausaga, tasi matai, afe tala. Afe tala mai te fenua Funafuti, tasi matai. Ko meaalofa foki, ne te fenua Vaitupu, tena taina Funafuti, i tena aso fakamanatu, i te 50 tausaga, tasi matai, 2000 tala. 2000 tala mai te fenua Vaitupu, te aso fakamanatu, matai Funafuti. Konei nisi teutusi ne maua atu, tama, mo bolo kai tama i te aso tenei, ko fakamea mai te fenua Funafuti, i luga i te malu, i te malu ia Tomasi Oku. Ko te teutusi tenei, fakamea mai foki te malu fenua Funafuti, i te aoao, e fakasavaia i te polokalame tenei, aoao ia Matanifuga. Ko te teutusi tenei, mai foki te malu fenua Funafuti, i te mana peto ia Pele Inoko, la tasi tei mai ana kiga i te Aso Lima. Ko te tele tenei mai foki te malu fenua Funafuti, i te malu, te mana peto ia Ioane Peleki, la tenei ne palapala i te muna i te lotu te Aso Lima. Ko na tenei, ko mai au sui te Ekalesia, momoli atu tena fakafetai, ko fakamalo, ko tulaga, ko Elema mo Alapaka, ko maua tenei, ko te Ekalesia tenei. Ala sa matou, te tua io ia manuia, ia. Te mo te tua. Ka tena kasi kai kole, te manuia i tatou. Te fakafetai, te fakamalo mo tusaga o tatou ki te amaga a tatou, kae maise a tama. Tatou nei, ne fai tusaga mo te fakatasi, maise te tusaga mo te Ekalesia. Okay, kae tonu me ko olo te asiga taina te asi. E sasau fakatasi ne tatou a tatou kulai masa, se tatou kulai ma kai kai. Koi tuai o fakaoti tatou, fakauli ne au te fenua o Okalani. Ka tenei te avanoaga tenei ona ko kau fakatasi tatou, ka tenei te tapuakiga lasi a tatou. Ka galo i tatou nisi kau taina Ekalesia nei fenua. Ka avatu ne au ki a koulua, ko pilipili tatou ki te Kilisimasi. Ka avatu te fakamanuiaga te Ekalesia tenei ki a koulua, koulua Kilisimasi mo tausaga fou. Te fakapulaga, te Ekalesia tenei e nofo nei mo kopi o Tusi Tapu tenei. I te koulua kolā manako ke fai lua meaalofa ki tau gasoa e maua ke amanaia. Fai meaalofa ki Tusi Tapu. Ka sa fai meaalofa kilima, essential. E meaalofa, ko tuku atu ki te malu fenua. Gasiga pea tenei. E fakaoti nei au te tokiga a tatou. Matou talitonu te Atua, me mea katoa ne fakatoka kae fai ne koe mo matou au fai. E lagona ne matou te leo o te fiafia i te taeao tenei, kae maise te kamataga o te mafutaga a tou fenua e tusa i te nasi. Mea katoa ne lei ona ko kau fakatasi. E i o koe te vikiga mo te tavaega ke oko eiloa ki te se gata mai. Tusaga ko oti ne fai e lagona ne matou, talo matou ko tou Agaga ia ana fakalauefaga. Kae fakafoki ne koe te mau ki au tavini polapola. Taeao tenei se mafai o puli i a matou te kau matua, latou e masaki, galo ku tu mau. Fakaoko atu te Aliki tou fesoasoani mo tou agalelei ki a latou. Te vaiaso ka ulufale nei matou, fakamoemoega mo tusaga pegai matou i kau kaiga takitasi matou. Koe te Aliki e kau fakatasi matou. Ke leoleo, tausi kae fakamanuia ne. Tusaga fakaoti o te aso nei, mafutaga a matou, kau matou mo koe te Aliki. Taimi tenei ka tiaki ei ne matou te faletapu. Matou ke olo mo au fakamanuiaga, ola nei matou ko mai tau. Tou igoa, talo atu ei matou. Ia, ko te fakamanuia atu mo te 50 tausaga o te fakamanuia te fale. Go on the other side, Annie. Malu a kāiga faifeau mo olotou faletua. Malu te ulufenua Funafuti. Malu te ulufenua Vaitupu. Penā foki te malu ulufenua o Nukulaelae. Malu ulufenua o Nui. Te malu o tatou ko kau fakatasi katoa loa i te afiafi gali tenei. E vikia kae tavae fai loa tatou te alofa o te Atua i tena tausiga gali mo i tatou. Kae ao tatou tenei ko mai tatou ki tutonu tenei. Tena alofa, tena agalelei. Ko mafai ei tatou o kau fakatasi o molimau tatou a te 50 tausaga o te hurricane, ko te matagi lasi ne poko i Funafuti. Mai konei, taumafai atu au o na tokotoko atu te vaka tatou ke fano. Au a malama me fanaka mai, kau tautua. Ko akai au te faifeau fakamatuatua te pulega. E fai mai nei. E tusa ei te fakaotaga ne fai e koe o te fenua o Tonga. Ko tino molimau ne matou, ne tino o tou mata ki ei, tusaga ne fakatino i te aso tenei. Ko tau foki au ne fakamoemoe. Tena e tau foki atu ei te matou vikiga mo tavaega. E tusa o te lasi o te matou fai o matou. Te Aliki, ka ua mumu mai tatou nei ki te aso nei o tatou. Kae maise, ko loto foki i te iku lei o fenua. E fakatino ei te ola manuia mo te ola fiafia. Mo te aso tenei e fakatoka ne koe ke fai ko fiafia o fanau. Meaalofa, meakai nei ko foaki mo te loto manuia. E teuteu ke i alu a te aso tenei ko manatu ei te lasi o kau gana. Kau gana e kau o te gana. Ke ko manuia te koe a lima loto mo gana. Kau fanau ke kau ia te aso kau ia loto nei. Ko manuia tata mo tou ola fakaaoga. Mai e iku matou ke manatua kau fakaaoga nei, fakaaoga. Amene. Ia, e avatu fakafetai ki luga i te faifeau kole, talosaga tenā ne aku mai mana. Ia ko katoka atu te tumu ma famili, a toka koulua, a solo mai. Tatou ke tala kana i koulou te tai kola a latou. I tona koulou a tala kana fale ta tai kola. Pavine, tala kana te tai kola koulou. Aua rolo i te kaukau i te lau kaukau. Mai no kia. Ia, na te aso, ko ni kona ai te, te muna o te. Ata kua la hua faka ua falas faka ui a ama ua la leavu la ai una mi ai ui kamatama lelei masei insemuma iyo la ololo ana inodo sensemuma ana inodo. Ia, fakafetai foki i tulaga o te lotu tau katoa, maise ko matua kai te sala na ko te kono su. Ko nana ko te kai me te mataga. Mai ga togo atu ka tagi ko te o tolu kola tau ka o ka na te tolu e mai ga ka o ia ka ua pau. Kalo. Mai kala. Tina na kali. Nei e kalo no. Te ua kalo. Iko kala mani. Kala kala kai ko Moses. Kala kala ko. Kala kala ko. Ai patu. Te fatu tenā ne fai ki a fale o malo. Fale o malo. Aso nei. Fatu i ki komi mai ki. Ko mai ma. Aso mua. E ke ko ma. Ko na faiga te Atua. Fakatoka e lua fenua, a Kuki, ko te afega o Tuvalu, ko te uga e fakatui ki malo. A la ua la niko te Atua, ka te nā me sa ua mai e. E masaua lea ua tagata te nimo ke panaka, e na koai ki kati no kai kou, ka ni mo la, ko ni ko. Ko ka toko nā ne pao, kai kuaka, ko ka te kai la. Ia, maku i te maka na ki te tolu, pitu lua i te maka ke, e va o te maka. Kono i fale, ai ale tatou, e tatou. I lei, te Atua, te Atua alofa, te Atua mana, i ese. Alofa mi tala te Atua fata ua tatou tenei. Mai te fakaalofa i te matagi, i te ola na fai, ane te pika po, e te tapu mai mai te ola na fai, e te tapu mai mai. I ulu te nua, a te nua, kau ki mai te nua, na, i ko, kau ki te nua, ke ko mai kai te nua. Te ane na te nua, na te nua, a vanua mai, ia. Am te la ua pitoi. Ia wa. Ia pati ko ba la. Ka ta ka ni la. Sala ba la. Ka lo ni ko. Mo i ka wa. Sana ko ma te ni. E no lo ka ta. Ko ma ko ma ta ni ka ta. Ia ia ko ya. Ia pai ko te fa. Ae na latou e gali o mafai a Peseteri, kiga ma Tavai, a li tonu au te toku mai ga lua togiga ma lua fenua fa latou nei, o kilo ka tolo o fana fenua tolo lana. Alofa te ua kau ki ka tasi mai kula, o te tau mafai a Peseteri o la tofana. Ia ko manuia tatou talatala mai nei. Ia ne amata i aso muamua. Avatu ne tatou te fakafetai aua ko te taua o te aso tenei. Ia kae toe luku fakatahi tatou i te tapuakiga o te aso tenei. Ia e fakafoki atu ai ne tatou fakafetai mo te vikiga ki te Aliki. Aua ko mafutaga taua, e he mafutaga ne mai fua tatou ki ei. Kae ne mafutaga tela e ola i loto i agaaga, o loto talitonu fanau Funafuti. Ia e pena foki fanau salalau Funafuti e maofa i te taua o te aso tenei. Tela la e mai konei e moli te fakafetai fakamalo mai te aso muamua mo tau taua. Ia i loto i te fakatahitahiga a tatou, taua ne fakatoka te muna, ia kae maise ko laua ne kulaga e toe fakaalaala i ei a manatu mo te toe foki mai o latou o toe pula ki luga me e a te taua o te aso tenei. Ia e lagona, ia kae fakataua i tou manatu, ne ola ne afaina, ne ola ne hala fia maua he fesoasoani, ne ola ne talitonu kae fakamoemoe i te Aliki. Ke maua ai he fakahaoga i loto i te taimi faigata. Ia tela la e mai konei e moli fakafetai Funafuti mo tulaga e fakataua i a koulua te aso tenei. Ia kae maise e he gata i te fenua o koulua, ke oko fenua fanau, i te fia o autupu gaholo Funafuti. 50 tauhaga ne tauhaga ko leva, tauhaga ko fia tupulaga ne molimau kae fakamanatu ne latou te aso tenei. Tela la e fakataua te aso tenei, a he aso e talatala ifo pela ko fakamunamunaga. Kafai e fesili mai tou fanau, he a te taua o te aso tenei? Fakamatala atu ki ai ko te Atua. Ko te Atua tela ne fakavae, kae ne pono ne ia a te faigata i loto i te taimi ne fia maua ne Funafuti he fesoasoani. Ko ia hoki e fuafua ne ia olaga o tatou, tou ola tatou te kaka. Aua ko tou alo atu i loto i tou ola talitonu kae fakatuanaki. Ia e fanatu mai nei, moli atu te fakafetai, fakamalo mo te fenua. Ia mo te amanaia fakataua o foitino konei, fai o mai o molimau o te aso tenei. Ia e ui e fakatokaga e he faigofie, ne taumafaiga, ne tulaga e ui e ne fakamaumau ne koulua mo te aso tenei. Ne noho koulua o palani mai te fia o aso ke fakataunu te aso tenei. Ia kae ne amanaia ne koulua foitino konei ke fai o mai molimau fakatahi mo tatou. A te alofa fai fakatahi mo te Aliki i loto o mea kola ne tupu mo tou fenua ko tatou. Ia tela la e moli te fakafetai mo fakatokaga katoa koulua mai te aso muamua, ia ke oko mai ki te aso tenei, malie te loto, malie a mata i luga i te tulaga ne fakatoka ne koe. Ia kae mai konei alofaga ko te mea ke pena o tupu ola i loto agaaga fanau Funafuti, taua o te aso tenei. Ia e fai ai tena ma akoga o se tupulaga gaholo, fanau gaholo Funafuti. Aua ko te ola kau fakatahi ki te ola tavini tatou. Kae koi ola tavini tatou. Ia ko mai konei, ia he loa foki te muna e fia fakamau atu i totonu tenei, ia kae ne tu atu o fai te tusaga, ia ona loto he o taka mai nei loa a tou la na fai atu. Fakahoa atu te muna mai konei, ia kae nei loa i te koa katoa, mai hoki o fakahoa te akoa tenei. Ia kae Ia gata tena te tusaga mai konei kae ke manuia. Malu o tatou ki luga te aso tenei. Ia kae malu o te fenua Funafuti mai luga i tena ueina, malu o te ulusina, ia malu foki o te malosiga o te fenua. E nofo foki te malu o fenua e tolu, Vaitupu, Nukulaelae, Nui. Kae fakasilisili te malu, te maluga o te Atua, tela e o ia te aso tenei, o mafai o kau fakatasi tatou i loto i te fale gali tenei. A muna fakafetai mo muna taua o te aso kona ko oti ne tomua atu mai failauga. E tusa ai mo te agai atu mo te aso tenei ko fakataunugina ne tatou. A te fakafetai maluga mai konei, fakafetai ki luga i te Atua, ona ko ana fakatokaga gali ki luga i a tatou, ae maise koulua te fenua o Funafuti. Ka kilo tatou ki luga i te aso tenei ne fakamoemoegina ne koulua. Te mea e lavea ne tatou, tena fakatokaga ki te tau o te aso. Ko masinasina a te lagi ne fakatoka ne ia. Ko saosao foki ala e uvigina ne tatou. Ko te mea ke mafai ei o fakataunu a lua fakamoemoe. Tenei ko luku fakatasi tatou loa ki te fale tenei. Mai tatou o molimau te taua o te alofa mo te agalelei o te Atua. E tonu loa a faiga muna a te failauga i te taeao tenei. Ke manatua ne tatou o te Atua. Aia, moi seai te Atua, ailoga e ola manuia tatou i te aso tenei. Moi se mafuta foki te Atua i loto i te mea ne tupu i loto i te alikeni, ailoga e mafai foki ne koulua molimau a te aso tenei, i tautama gasolo o te fenua o koulua Funafuti. Tela la e fakamuamua loa te fakafetai ki te Atua mo ana fakatokaga i luga i tou olaga. Ko te fakafetai te lua, fakafetai Funafuti, ko te kamiga fakaaloalo. Ko te mea ke mafai kau fakatasi atu, fai mo molimau i te taua o te aso o koulua tenei. Fakafetai foki ki luga i te lua fakaaloalo i luga i mea ko oti ne fakatokagina ne koulua. Mai te aso muamua ke oko mai loa ki te aso tenei. Ko tatela, ko se mafai foki o fakaaoga ne matou a pelega o te aso tenei. E tonu me ne seki tuku ne koulua mo te laina tenei, kae ne tuku ne koulua mo te Atua, ona ko tena fakatokaga ki luga i te fenua o Funafuti. Malo Funafuti mo tauteu. Malie loto, malie mata te kilo atu i te lua fakatokaga. Mai konei e seai se manuia i a matou e mafai ei ne matou toe avatu a mea ko oti ne tauina ne koulua mai te aso muamua ke oko mai loa ki te aso tenei. Kae ko tou talosaga te Atua, ke toe fakafonu ne ia te maumea ko oti ne toesegina ne te lua fenua. Toe fakaopoopo atu foki te malosi ki luga i kaiga takitasi ona ko lua tusaga ne fakatino i te aso tenei. Auā foki a lua fakamoemoega mo te olaga manuia o fanau i loto i te fenua tenei e olagina ne tatou. Te aso mo ana fuafuaga, fakamoemoe fakatasi tatou ki te Atua, ko te mea ke kau fakatasi mai, fakakatoatoa ne ia polokalame ko toe o te aso tenei. Tena te tusaga mai konei, a ke ola mo fala. Malo te fale tatou. Ko soli nei te tulafono o te misi tatou. Kae a fakatau i loto au lau i fua i au te fakatau. Fasikala. Malo te fale i ena kei kue fa se te pea loa. Malo te sikesi ko fika nei te malo te fale tatou. Kae malo te i o ia te aso tei. Kae o te tolu nei e tolu mai na tolu mai ia. Kae o ia te aso tei kae o mua o te ana ma fakapelasi e tami te e muna ni malo loa na fakapelasi. O te fau nei a tou lotu i mua, ne te fau malo sika. A fai tatou te manatu i tou tua. Ona, e alofa tau a te, e ne kei e koi na te aso. Kae te tusaga o oku, te tusaga o te nei, e tena foki te ana, ko te a molimoli e kau te a kua o kau. Ke fakatasi, ke ola tatou. Ia, te lua, nokonoko. Lauli muamua a tatou, ia ko fano ki te lauli te lua. Ia e tu atu o kauga te nohonoho atu mai konei. Ia o fakalogologo atu ki te gali o fakamunamunaga o vikiga te Atua ko lagi o fenua. E aumai ei ne ia fekau tāua. Auā te tāua o te aso tenei. Ia e tonu e fai a fiafiaga fakatefoitino. Ia e hiliga hoki mana fakalogo tatou ki fakamunamunaga i vikiga o te Atua o tou i te aso tenei. Ia, fakafetai Funafuti mo tou tāua i te aso tenei. Auā e he aso e fakamatamata i ei te fanau Funafuti i te alofa o te Aliki. Telā o toe fakaauau mai, ko gali te aso ne fai ne koulua. Te lua tauhoa, ia fakatahi mo tatou katoa ko oko mai i te aso tenei. E manatua ei au na te tamana ki tena fanau. Hai me te fai malaga i ei, ana muna. So se taimi e afaina, me ne a feagaiga, e a tulaga faigata e feagai mo tou olaga. Io me ne a foki tulaga, e o te taimi e tanu i ei te faiga malaga. Manatua, fakafoki te fakafetai ki te Atua. Mo te ola tenā e mafai ai, me ne afatia tou vaka i tau folauga. Me ne taunu manuia te faiga malaga. Kae maise loa te ola. Me a te Atua te ola. Malo Funafuti. Mo te tāua o koe i te aso tenei. Telā ne fakavae mai i ou tua. Molimau, ko luku fakatasi ai tatou i lau mata fiafia o te Aliki. Te fakatoka nei a te aso tenei. Te fakamoemoega ke gali a te usu atu o tatou i vikiga o te Aliki. Auā ko te tāua o te aso i lo Ko manava. A faiga. Kae se fakamatagi. Ia la malo. Sua malie. Me tā ko taimi salavaga tā ia sua malie. Palele kusiua. Palele muna ulo. Se poa. E vila ko vau taimi. Nona ia na mai pau ka me olo valevale pea mai pau. Anapi, te ia nata. Te tama malie nei te rupa matou dana ko mai matou na. Malie, e ave i te matagi. Tatou e ave i te matagi, tatou fakamae mai. E takitaki loa te malu o te fale o tatou. Te pate mai aka ki loa ko kula era. A ko te mea masei ei. Te leo, te fuli, tenā e fuli mai nei a pese a koutou. A peka te atu takata na me fuli fua nei a leo o koutou. Ia, mai konei ko tapafai atu au ko fakamanava te fale o tatou. Au e talitonu ko katoa nei te 3 itula, fano ki te 4 itula, i te faiga tou pese nei. Tela ko talitonu au, ko papa ki lalo te akoia. Te kaikaiga o te tutonu. Tela ko tau o fai te ti a tatou. Ia, mai konei a te ti tenā ko toka. Tela ko au, ka aloalo ko te taipola tenei. Ke fakaaoga a te akoia, a te taipola tatou. Mai konei, so se tino fia fai te lauga mo te aso tenei, tenei te taimi ko tuku atu nei te avanoa. Ke fai te lauga tatou, kae solosolo loa te kau nei o fai te lo akoia, te ti a latou. Fakafetai. Kai paka tatou ia a suiga i te kaukai tonu i te ola o. Au la e manava se ki tena tuki. Ai lo. Ia, ne tapatapatu la ne tenei gose iro. Ai lo. Ko te mea, ko te malosi a o anana. Ano. Ai tu mai te malu o kai. Tua ka se tino tai, tino, tino gati ai ke te. E tuku ai ko mau. Fakaoti atu ei te leo, fakaoti atu ei fakatagiga te piaki tenei. Fakaoti atu ei te fiafia o Vaitupu. E tusa ei ko tau teu. E tusa ei ko manatu mai. I te sasale mai o mau o fakafanau te tele. E taku nei a te kokoloto a ni kule. Kilo ke ni taku i gai te asale. Moe, taliuma. Te nau fakama. E te te kaito lagi, te na mai na te tutaga na fakatino ne vaipani, i te vasi tenei. Kae tamalo te meki, te fakalapa nei ia, a te na fakataga nei. Ke usu aka te pese, fakamolemole koe, o mutoko na fakatasi ki na tele. Te nuku, aumai te pese tatou, te pono faka ki ei, o kua, falo ana, Ia, mai konei, a tatou tala mea o fai, e fai te lava, ma tatou fakaotioti, fakamolemole au ki te tofi, te Ekalesia mai, Kelisiano Henderson, o fakaoti mai nei tatou, na mai loto o te a na fai tatou. Mai konei, tau aso pele, i loto i te fiafia, loto puna au ki te fiafia. Fakafetai. Manatua ne tatou. Te mea e to, ko te to mai ne mai tata. Se e to mai luga se masina, te e ko sua. Me kai loa ne koe, te to mai mo koe, te aua loa ko tua, maua ne tatou. Tatou pake. Kafai mai e tau koe ki luga me tau palani, e lima fetu, e tau tatou. E to mai loa koe, e fai koe te loto. Ko te koe ni tina ko te laki o koe. Ko te auala ka sae mea nei koe, koe ke o tatou. La fai e ite ne koe mea, e maua ne tatou. Ia, Tuvalu i luga i Niu Sila nei. Malo koulua te laki o Samson. La fai na koe. Ko te mea e maua ne koe tatou nei. Ia, ko foki Tuvalu mai tatou. Na lua si tatou. Me te a, auala e fai ei kae fai ei te laga koutou, i sa tatou. Ia, e au fafai me e isi tela tatou a fai nei ke sa la sa ko me. A kalaga tela o tatou, se ni mafaufau, ni malo ke fai tela. Kae o lo ki mafita tela. Kae se pati o te Tomasone i te takitaki tatou, te president. Kafai o se maua ne au, o sala se sene mo fakatu se polo o koe konei. Ka ko fakalave i Prime Minister o New Zealand. A fai e kale nei o fakatu o tou i te. Te alofa mai la tatou. Tela te pati ko kai. Kae te a kai, a kai taua a fakatau tatou mo te malaga. Kuna mai tatou tou mafaufau. Koulua e a fai malo e toma o sato te kia kae tela. No fai te kula. No fakatau. Mafai e isi kae fai kula, e ola tela. Malo Tuvalu, e ola te kupu fakausa. Malo Tuvalu e ola te kupu nei fakafakeni te koluta. Mau nei na tou ola Tuvalu fakasili malo e fakautu, e tina. E la, e manava Tuvalu me mafai e lei o lana tou tenei. Kae fakaana i manu i e tou faka kae mai faka. Ia, ko loto kole no te kete sa tou kai. Tau mai fakava kole mai kole. Te o mai na, e isi na koe na, moi fai ka, o fai auala kole, masani fai me tatou. Faka ma. Na loa na o te pili kupa. Kae i loto tatou, e mafai kua, fakatau ma tou fauma tino o Kristi nei. Mafai ke o na tou, ia fakatau, o mai fai, se o mai fakatau. Ia, ko vana nei foki. Sau kalaga matou ko fai ki te malo Niu Sila. E lavea atu te fakalavelave manatua tatou. E lasi ki te iloa tatou. Kae a ia foki telā. Fakalavatua, ko te fakakese Tuvalu, mai luga i te isi tulaga kolā foki e fesoasoani ki Niu Sila. Faipati maua mo sui o koulua konei, mai konei, mai i Auckland, tokotasi telā ko te Associate Minister Immigration, suā tokotasi telā ko te Associate Minister Foreign Affairs, telā ko te nisi, e fia mai. E iloa ne au ko te faipati i te fakatotoga, i te fakasino koulua Tuvalu konei, Phil Twyford. Ma sau kalaga fai mai a ia, e alofa ki koulua. Kae ko ia foki, e fia fesoasoani ki a koulua. Te pati la tena ma tena ko te kilo loto ki, ko tatou te fai ki tatou te auala telā e avai mai ki Tuvalu. Kae tatou te au sa kalaga mai ki overstay. Lasi ki te iloa, ko te fia fesoasoani. Na la te fia tausi tatou ki mea, auala te fai ki tatou, o fesoasoani ki tatou la. Sili atu ko fesoasoani tatou. Sili telā e ko te tou mafaufau. Kae ko te tau te koni te minisita te faipati. Kae na numa numa, maua loa o fakamau. Funa sa ko. Ia kae a te au e sē ko te kula. E fakanaka. E to, a me mafai tatou fesoasoani. E o te au te ulu matua. Fakamoemoe a matou konei, matou ko sei. A ka si ko ma te ko te ko sa ta. Ia, e se tala se fai ai au e tau o se kae fai mai ki pese. Ia, au pese konei. A pese ko mua au e usu. Manuia a te fakamoemoe. Kae i loto i so se solauga, e iai faeloa a tapasalaga. E iai faeloa a lape. Manafai e sē fiafia, ko se mafai ne tatou o taofi ki te matagi. Kae fakafetai, te alofa o te Atua. Ko fai ne ia fakatoka. Kae tupu a te aso gali i te fenua. Te kai ua ko ko. Tusa mai. Toku tatou o fale. Ko te ako mai mai tatou. E pasaua. Ko ai, ka me se ina ne tatou. Tulaga o masani. Ala, se malu o fenua. Malu tai kolā malu na. Malu te fenua malu na. Te tu leo. Tanu tamana. I loto te kai. I loto i te fenua kai. Malu malu ki ei ata. A te fa. Tou finagalo, tou malu te, tou fenua, tou malu tapu ki te Atua. Malu ko ki te fenua malu. Se a se. Te kiloga, se tusai. Ia ko kise, ko kaka. Ko se mata ko ki ei tau kilo ki tau tala. Te mata ko ki ei kau. Tou finagalo, malu. Tautana ki te Aliki. E fakatoka ne ia, fakamanuia ne ia a tou kaiga i fai, ko te aso tenei. Willie! O, ki fakapako ia. Ia kāiga, tena mata ko lape. Fakataka ko fanau. Telā ko fai e kone e te mea. A ko au mea ko foki ki te fenua fanau. Kiri sana kona. Kiri sana kona. Fakafetai foki te malu siliga mo te fakamatalaga o te kamataga o fakasoa. A ko te masau atu konei te 93, te 50 tausaga o te paula. Au ne nofo i te 50, a tou fenua tolu konei ne nofo i loto. Nei ko te 50 tausaga o te aso o te matagi. Se iloa atu la ko te suā 50, tatou konei e oko ki ei. Tela ko pese e fai. Ko tino ko ki ta ko e sela. Gasolo ma te olaga, te pese a te kula lata. Ga tausaga ne, te olaga. Aso momo te loto. Ko fiafiaga i lalo i te la. Tela fakafetai. Ave loa ki au ma te 50 tausaga. Talitonu au te suā 50 tausaga, kati te fa tolu. Ko ia e oko i tatou suā 50 tausaga ne, ko fakamanatu te 100 tausaga o te aso o te paula, kae te suā 50 tausaga o te aso o te matagi. Au talitonu se kati tamaliki foliki konei tafa mai tua, fai na te 100 tausaga o te, ia. Tela fakafetai o te matau te aso fai ga mea, me se ki te kontineta tenei. Fakafetai Aukilani. Matou mai mai lalo i Wellington. Me ne kali se kali o matou mai foki matou i Australia. Kala fakafetai mo tua o faga gali, matou ne mea. Matou ne mai tua pasese i aso te Kilisimasi. Kae lilo i manatu, se foki o Wellington. Niu Sila katoa, lai sila tou kologa mo a mea katoa. Ke oko ki Amelika Samoa, ke oko ki Australia, ke oko ki. Kae lave i fakafetai Aukilani mo tau fakasoa, e ui ina Funafuti e mao mo borders, kae ko mai ko fakafiafia te aso te Kilisimasi. E la te tu atu ne, a ko foki ki a Iesu, ko te ia foki ki lalo. Masani ko ia fano i te Paseka ne. Fano, fano, i tena fanoga tai, te Luka e 2, ne galo. Tolu aso sala, maua gani e nofo te falesa, tala. Te taumafai loa penitomi o nei fai tausaga katoa, e fai loa fiafia. A i tena toe fanoga tafakamuli, te Paseka tafakaoti, ko galo, galo, ko maua ia, ko maua tuku tona ola. Funafuti, taua ma galo ne, kae gali, te Aliki fai mai masaua mai au ne, tena kaiga tai i fale aluga, tena kau soko, so se taimi e kai me inu koutou, masaua au. Tatou mavae, o tatou fetaui i te Aliki mo ana fakamanuiaga. Ia, ola te fale.